Lela' yaan yila'al yéetel leti'e' ku'uk, ku'uk. Tumen yaan juntúul nooch máake' ku tsikbal yéetel le ku'uko', yéetel le ch'íich'o'obo', yéetel le ba'alche'obo'. Ya que tu ya'ik túun beya' nuka'aj u beet u kool le nooch máako', ka xi'ik kool. Ku máan u yila ku'uko'. Ku ya'ik ti'e': Ku'uk, ko'ox te' koolo'. Ku ya'ik ti'e': Ma' tin taal. K'oja'anen. Ma'alob, le ich koolalo' ku bin kool, kool k'áax, tu kool k'áax. Ja'alibe', ti' tuláak' k'iine' ku ya'ike': Nikin invitart le ku'uka' ka xi'iko'on pak'al. Ts'u tóok le kool beyo', ts'áaj cháak, nuka'aj u pak'al. Ku'uk, ko'ox a wáanten pak'al. Nikin tséent in paalal. Ma' tu páajtal in taal. Je'elo', ma'alob. Ku bin le ich koolalo' pak'al, bin pak'al. Le ka ts'o'oke' tu lóobol ich kool, lóobol ich nal. Le ka ts'o'ok lele' ku ya'ik le ich koolalo': Yaan in bin in wil le ku'uka' ka taak yáanten páak. Ku'uk, ko'ox a wáanten páak. Ma' tin taal, yaj in wich. Ma' tu páajtal in paakat, ma' tu páajtal in meyaj, yaj in wich. Le beetik ma' tin taal, xeen, kex tuláak' k'iin. Je'elo', ma'alob, ku'uk, pa' in bin túun te' meyaj. Le ich koolalo' ku k'uchul kool u páak. Ba'ale' pues tu máan le ja'abo', máan le k'iino' beyo', tu nuuktal le nalo', tu p'o'ochaj, tu yantal u nali'. Ku ya'ik le ich koolala': Yaan in máan in wil le ku'uka', yo'olal in invitarte' ka taak te' u ch'a' nal u jaantej. Le ka tu ya'alaje', ja'atskab ka máanken. Ka tu t'anaj: Ku'uk, ko'ox jooch, ku ya'ik, ko'ox a ch'a' nal a jaantej. Si ts'o'ok in wu'ul, ta'aytak u ka'apáak teni', ku ya'ik le ku'uko'. Ts'o'ok u adelantarkubáa. Ti' le jaanlo' jach parejo, ba'ale' ti' le meyajo' ma' uts tu t'aani'.